Malang malang ngo kumdene, ngo amine Dana Taju Tacho. Nampa me Tongbia rasi, circle e Parsi Parlo, district e Kurung Kumey. Hung kai jak padi ne nguso Nyishi Indigenous Faith Culture Society am. Ho ngulgam atu apa nitinam timpa muku gube. Ho ngulgam atu ge nyisang ge jodong a jopa muku gube. Ho ngo kai japa dina. Ngo ge nitin tinse si piu Tacho Tallo nyu ge munyu ge hupin sanglela sanglenamam tinjik terina. Atok chochok ba, atok chochok ba, gyose si Tacho Tallo nyuga abu a nyime chayu pa. Nyime chayu nama nyime telo lahte nata ba chanyi ba. Chako nama hidik anyang ba ikuma. Abu nanga nyime tol nyidin puku. Nyidin ku nama kua ajang ho onyu ku nama pate puku. Nyihang a hong hu diku. Nyihang nyilu deming ki kuma. Ngo nyilu a ste nyime tes hugu chang chang rihang nyi kula lakula. Deming ki kuma. Hab ri kunyi hab dodong lakula. Ane ku nyu halong he hab dodong puku. Alu logolo ane nanga ku anyi ga jopa, ku anyi ga naka tesik pone ku ampe penla. Ka nyakcha ilo kamnyi lekok peji ai laka. Ngu rungo eseng gelin tedin la. Hepe pa. Hepe kunama, hepe pikula rungo liu puko. Ku anyi ga naka kacha jahang toko. Pone ne nyakcha pukunyi. Nyakcha tokula deka bunanga tisir. Deka tu tisir tu, deka tu tisir tu. Ku anyi ga dunung dena bua. Pone ku ang durim pa mai. Durim pa mai kunyi. Ane nanga rungol asang gale ku hale ku la asang nang bakpe dapat tokula. Kitin telo ge upum ramang penamam. Upum ramang penama nada lekula abang tutu lekula kacha tok. Pone ku ang te kulupe hapo. Ukuro ko lekha pe kunye. Lekha pe kunye. Tacho Tallo nyuga tebas po. Ku anyi ga pone kuas nun leten iki leten de apa. Heri nyi anyi ga debas tokula be pin migam ba, aku na chong chong jongo nya, aku na chong chong jongo nya chigap tokola. Tongpe bas. Ane nanga henchim pok bindu kumai. Kerang hada ni kubua tapegam nar dai kubo. Nar dale jerle ni kunye, ku anyi henchim mis dalai ni ya. Kira bas. Aku na tumbuk ba, aku na tumko ba, pohayu po. Pohayu ni anu nanga hejakam romingga. Romingga lela pu anyi ga Tacho Tallo nyu hidik esang lo kicha da bakito. Esang lo esang riang nyaj kuma. Dai ne golo kicha to dai ne ye hayo to dasa ne kicha to dasa ne ye cha ayo to. Popi no kilok to popi nanga yelu haga. Habri kunyi kide kide lakula sangri na ukilak. Sangri na ukilak lekula yani na usiri lekula te mangren dola au te kya pha payu ku anyi ga. Ane nanga balakang ba tapa ga lo din dong ku anyi ja itok po jaka. Ane nga hugum maram la. Heri kunyi huku jaka te kuma. Ngo ane nanga hanya ka hende ma. Bengam meki de te to kuma. Kicha pa to kula ane nang hedig me kap hedig ma kap ko. Ku anyi ga no abu ik pok ka. Nyime ajuk amena ge pok ka. Nyime ga amena ge pok ka. Nu amena karam re hapa. Hri nye hri nye hejakam ngo abu nyime te nyoku te sikha nyikulo. Iki kuma. Nunga melu ma do hala. Anyi kata sangri auto tompo dokula. Mongdong mas, jodong mas. Ho ane nanga jode kunama. Helo ku anyi ga. Nunyu sangga nga sangi kula, sanglak kua. Ngu isi polo yudi kunna. Lakte ge gale kula. Hapa. Huku jakam anyi kata nu siku jakam mangla kula. Anyi ga lodom pachang lak auto tompo ipu. Tompo yu lakula. Ri kunyi ane nanga lakte ge gajak le kula isi ko poha layu pok. Poha lai kunyi, Tacho Talo nyuk te sangri dola auto tompe tokola, gyodong bas kunama, ane nege renam onamam. Ngo ane de lampe li nye, kyori taba tablen sui neke, chadong chare nye, chupu chobo chocha sui neke, igbab igri nye, kupo riba rilu sui neke. Te anyi ga berdong bas puk, abang buru nyu, Tacho Talo nyu. Habar bas pikula, arem puk, kane igbas la kula, ri kunyi, rile kula, atu ayu namba, chadok rito. Atu ayu namba chama dengam, atu ayu nyuga, repjar alo, yarap kiai nu chirik chirik mengkodong pa. Atu ayu henchen danlanyi, aso ga tapam yarap duk doba si ngo ku anyi polo hatok ka, hapa. Hari nyi ayu mada ku anyi ga hajap. Halak kula ku anyi gam upo ngalinji kai ko, dugu maji kai ko, majik lakula, dagam tangamam, ho dege lakula, dodong gapo. Dodong gai kunyi, alo golo, atu nang pura alo soma madong pa. Soma madong na naga, choknya nga alela, ku anyi ga, suku bodong belo, somin taba, manyuk, igbas pa. Somin taba igbas bua, kuma mepe bas, suku bodong mo. Mepe pikula, aru logo ho kalu toko nama. Kuma nanga, eriak ya sere ya, nakpe pokoknya. Nakpe tokola, atu na bimpa pa, atu a ngoga kuma manam ba sere ya eriak ya nakpe pokoknya. Atu na bingama, anam jarjik buso, nyi eriak ya nakjik punu pokoknya. Heka junu sangkudo nyi pa, hapa. Hari nyi, ma atu a hama ka, ba nyirong ba berte jauh ka. Hapa, helo nyirong picha kata atu na chonya sigi. Nyirong a picha ja toko, ka toko sere ramte go pokoknya. Atu na nga helo, ku anyi bakcha tau ka nunyu. Sere go pokoknya kala kola. Bakcha la chaga ikunyi, nyibu bicha la kola. Ku anyi ga, Tacho Talo nyu, nyibu bicha la kola. Nga kai kete ga, adin jignama, lobang, kibu Tacho Talo chitong kumanam jik supika. Nga ga, ane ga, dugu jignama, penyung nyok toklo, chenchar patong jik supika, upo jignama, poka sasa, jokchi kodlo jik supika. Bicha pok. Ngo ga atu ga, adin jignama, yapok talo jik supika. Ngo ga ayu ga, upo jignama, potok salo ko jik supika. Dugu jignama, hukung lipo ko jik supika. Hala nyibu bicha poko. Hu kui kete nga, ane nga teya potokola, hanya nga alakola. Gyolin semang pa ko, kajo ga dintak depa ta ha ko bune nga, hanya la dodong pulok ko neke. Dodong lakola, ridong poko. Ridong lakola, anyi ga, hede ga adin milakola, nyoto makar lakola, nampam nyi ga tayak dega lakola, hede ga taok taon nyi ga malanga, chila kola, anyi ga nyihang kudong re lakola, epene rap sang re lakola, hede ga nampam pang re kuneke. Pala kola, ha anyi ga, hu nyite telen bas kuneke. Hebo ngo niktina. Hoga hatala nguluga hangmi opin sam pa ada bari panaka. Nguluga joha diku glo jaga lo joha denala. Hoga panamam pa alaka. Hangmi opin sam. Ho ngoga niktin ga alama. Hebo.